Медбы буржыка лӧсьӧтчыны ЕГЭ кежӧ, Юсьвинскӧй школаын челядь да велӧтіссез осьтісӧ математическӧй школа. Паськытжыка эта тема йылісь висьтасяс Надежда Кривощёкова. А вот как это оформить? Первый случай: вот эта общая касательная не пересекает отрезок ОО1, а второй будет пересекать. Челядь решайтӧны медсьӧкыт заданнёэз. ЕГЭ годісь годӧ лоӧ сё сьӧкытжыкӧн, а вузӧ поступитны позьӧ, ежели эм ыджыт балл. Юсьвинскӧй школаын осьтісӧ математическӧй школа, кытӧн велӧтчиссез вермасӧ пыдынжыка тӧдны быдкодь задачаэзлісь решеннёэз. Мы попросили, чтобы для нас провели курсы в неучебное время, чтобы больше подготовиться к экзаменам по математике и другим предметам. Математическӧй школаын челядь 4 час гӧгӧр решайтӧны ЕГЭ-лӧн медсьӧкыт часттезісь быдкодь заданнёэз. Основнӧй изюминкаӧн школаын лоӧ, мый челядьсӧ велӧтӧны мӧдік велӧтіссез, кӧдна вермасӧ тӧдсӧтны асланыс секреттэзӧн. Галина Викторовна оз ни уджав, сія заслуженнӧй пенсия вылын, но абу откажитӧм эшӧ ӧтпыр торйӧтчыны челядькӧт аслас тӧдӧммезӧн. Меня пригласили проводить занятия с ребятами, одарёнными в районе, я так считаю, которые хотят решать задания более сложные. Ну вот мы сегодня запланировали задания из части С4, геометрические задачи. Районлӧн не ӧтік пельӧсісь 20 гӧгӧр челядь корсисӧ тӧдны унажык вильсӧ. И кыдз шуис Николай, ӧктӧм знаннёэз бӧрсянь сылӧ лоас кокнитжык сетны ЕГЭ да одзлань поступитны колана вузӧ. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».